الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Даьла духьал да вай шоаш кхетар. АллахӀа ший къоабал долда вай марха, вай хьегаш дола къа, вай деш дола тарахьаш. Дала ший ялсмала чу гулдолда вай пайхамарашца, овлияашца, дикача нахаца. Бусалба дингахьа Даьла цаӀ хилари, пайхамар бакъ хилари дӀадаьнначул тӀехьагӀа эггара керте латташ йола Ӏамал я саго деш долаш дола ламаз. Хьадаьхка долаш дола хьадисаш цу ламазагахьа, из ламаз деза дувцаш, из ламаз мел боккха болх ба дувцаш, из бусалба дина пхи бӀаьгӀагӀа шоллагӀа болаш бола бӀаьгӀа хилар а дукха хьадисаш даьхкад Элчангара, عليه الصلاة والسلام. Даьла Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: بني الإسلام على خمس. Бусалба ди пхе хӀама тӀа тӀадийгӀа да. Бусалба ди шийна тӀа латташ бола пхи бӀаьгӀий, пхи бӀаьгӀа ба, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Хьалхардар малагӀа да аьлча, Даьла цаӀ хилари, пайхамар бакъ хилари тешал дар да. ШоллагӀдар ламаз оттадар да. КхоалагӀдар закат дӀадалар да. ДиълагӀдар тахан вай кхоабаш долаш дола Рамадан бутт марха кхабар да. ПхелагӀдар наькъа дӀаваха, юхава низ кхоаче, нагахьа санна хьажцӀа вахар да. ТӀаккха из мо хьадаьхка долаш дола хьадисаш, из ламаз, цхьаккха тайпара цу ламаза моттиг хийца хьадис денна дац. Даьла цаӀ хилари, пайхамар бакъ хилари дӀадаьнначул тӀехьагӀа эггара керте латташ дола Ӏибадат из ламаз да. Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: из ламаз сага нагахьа санна цӀена хуле, юхе йиса Ӏамал хьатоаларгья цун, хьатоаергья цун, нагахьа санна из ламаз цун талха хуле, юхе йиса Ӏамал талха хургья цун, аьннад. Пайхамаро йоах, عليه الصلاة والسلام: ахькамашкахьа Дала кхоана къематдийнахьа эггара хьалха кхел ергьяр наха юкъе дежа дола цӀий да, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Ӏибадаташкахьа Дала эггара хьалха хоаттаргдар ламаз да, аьннад. Из мисал беза болх ба ламаз. ТӀаккха лакха волча Дала ший Къуръан тӀа вайга амар даьд из ламаз де аьнна. Из ламаз беза болх хилар, боккха болх хилар лакха волча Дала ший Къуръан тӀа белгалдаьд. Лакха волча Дала йоах Къуръан тӀа: إن الصلاة, ламазо, تنهى عن الفحشاء, бӀехача хӀамах, والمنكر, воча хӀамах юхавет хьона. Ламазо саг воча хӀамах, бӀехача хӀамах саг юхавоах, йоах Дала. ولذكر الله أكبر, Даьла хьоахавар кхы а доккхагӀа да. والله يعلم, лакха вола Даьла ховш ва, ما تصنعون, оаш хьадеш долаш дола хӀама, йоах Дала Къуръан тӀа. Вай хӀанз ламазо фу ду? Ламазо саг тоаву, ламазо сагацара во хӀама дӀакъоастаду, йоах Дала Къуръан тӀа. Дала Къуръан тӀа цхьаннахьа йоах: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Цу Къуръана, из Даьла къамаьл хилар цхьаккха шеко яц. Цу Къуръано нах нийсбеш хилар, нийсача наькъа тӀа боахаш хилар цхьаккха шеко яц. МалагӀаш ба уж? Даьлах кхераш болаш нах, Даьлах кхераш бола нах бий, цу Къуръано нийсбеш болаш бола нах малагӀаш ба уж аьлча: الذين يؤمنون بالغيب, къайлахь долаш долча хӀаманга иман дилла бола нах ба уж. Къайлахь долаш дола хӀама малагӀа да? ЖожагӀате, ялсмале, Даьла вайна бӀаргавайна воацача кхаьхье, цу Даьлаца вай иман диллар, пайхамар бӀаргавайна воацача кхаьхье, из пайхамар бакъвар. ويقيمون الصلاة, ламаз оттадаь нах ба уж. Ший доагӀача тайпара, рукуӀе вахар, сужуде вахар, ханаш, ший йоагӀаш йола ханаш лораеш, доагӀача тайпара ламаз даь болаш бола нах ба уж, йоах Дала. ومما رزقناهم, оаха шоашта деннача рузкъанах, ينفقون, напагӀа дӀатийна бола нах ба уж. Фарз закат дий, из дӀаденна бола нах ба уж. ТӀаккха укхаза хьалхабаьхараш малагӀаш ба? Ламаз даь болаш бола нах ба, ший доагӀача тайпара, цун хьакъ дӀаалаш цу ламаза. ومما رزقناهم, оаха шоашта деннача рузкъанах, ينفقون, напагӀа дӀатийна нах ба уж. Дала шоашта тӀадилла долаш дола закат дий, фарз закат дӀатийна болаш бола нах ба уж. والذين, уж ба уж, йоах Дала, يؤمنون بما أنزل إليك, хьога доссадаьча хӀаманга иман диллараш ба уж, وما أنزل من قبلك, хьол хьалха бахачарна доссадаь долаш долча жайнашка иман диллараш ба уж. وبالآخرة, къематдийнах, هم يوقنون, дог тийша болаш бола нах ба уж. Из къематди доагӀаргдолаш хилар, цунах тешаш хинна бола нах ба уж. أولئك, уж нах, хӀанз вай Ӏохьоахабаь болаш бола нах бий, хӀанз вай куц Ӏодаь болаш бола нах малагӀаш бар уж? Ламаз оттадаь, ший де дезача тайпара ламазаш, цун хьакъ дӀаалаш ламаз даь болаш бола нах, закат дӀатийна бола нах, пайхамарга доссадаьча Къуръанага иман диллараш, цул хьалха дӀадаха жайнашка доссадаьча хӀаманга иман диллараш. Къематдийнах тийшараш, хӀанз вай уж куц Ӏамал даь йолаш йола тоабаш, على هدى من ربهم, шоай Даьлагара хинна йолаш йолча нийсхо тӀа ба уж, йоах Дала. وأولئك, уж нах, هم المفلحون, даькъала хургйола тоаба я из къематдийнахьа. ЖожагӀатенах хьалхаергйола тоаба я из, ялсмале гӀоргйола тоаба я из, йоах Дала. ТӀаккха из ламаз, хӀанз вайна ма харра, эггара безагӀа бола болх ба аьлар-кх вай, из ламаз эггара боккха болаш бола болх ба из. ТӀаккха шахьаре, бусалба нах бахаш йолча шахьаре, из жамаӀат лоаттадар, маьждига чу жамаӀат лоаттадар, фарз Ӏайн да, фарз кифаят да, Ӏаламнаха юкъе къовсаме хаттар да. Цхьабакъда имам ШафиӀий мазхӀабагӀа цу шахьаре из лоаттадар فرض على الكفاية да. فرض على الكفاية фуд аьлча, цхьан тоабано хьадича, вокха тоабан тӀера доалаш дар да. А фарз Ӏайн малагӀа да аьлча, хӀара саго, цхьа саго аз даьдар аьнна хьона тӀера ца доалаш дола хӀама да. ХӀанз, масала, вай деш дола ламаз аз даьдар аьнна хьона тӀера далац. ТӀаккха Ӏа яр, е жамаӀат лоаттадар, цхьан тоабано жамаӀат маьждиге лоаттадечул тӀехьагӀа шахьаре, цу шахьаре мел бахаш бола болча наха тӀера къа дӀадоал цунах. Цхьабакъда из фарз Ӏайн да яхаш Ӏаламнах ба, хӀана аьлча цунгахь даьхка долаш дола хьадисаш геттара чӀоагӀа шога долаш дар, из жамаӀат лоацца деш бола болча наха чӀоагӀа хьадисаш цига даьхка дар, из фарз Ӏайн да, хӀара сага важиб да, фарз да яхаш ба. ХӀаьта а имам ШафиӀий мазхӀабагӀа из фарз Ӏайн дац, фардун Ӏалал кифая да, цхьан тоабано хьадича, вож тоабанна тӀера доал из. ТӀаккха жамаӀатаца ламаз дар бусалба дино геттара чӀоагӀа амар деш дола хӀама да из, жамаӀатаца ламаз дар. Ший цӀагӀа цо из дой, жамаӀатаца ламаз дар, тӀаккха къаьстта маьждиге из дар хӀаьта а кхы а дезагӀа да, из маьждиге дар. ТӀаккха маьждиге вай яхача тайпара цу шахьаре болаш бола болча наха из фарз кифаят да оттадар, бусалба наха декхар да. عن ابن عمر رضي الله عنهما, Ибн Ӏумара дийца хьадис да-кх, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва царна, Ӏумара, цун воӀа, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла элча, قال, аьлар йоах пайхамара, عليه الصلاة والسلام: صلاة الجماعة, жамаӀатаца деш долаш дола ламаз, أفضل, дезагӀа да хьона, من صلاة الفذ, ше цхьаь деш долаш долча ламазал дезагӀа да хьона жамаӀатаца деш долаш дола ламаз, بـ27 درجة, 27 дарж дезагӀа да из. Ше цхьаь деш долаш долча ламазал дезагӀа да саго жамаӀатаца деш долча ламазал 27 дарж. Имам Бухаре, имам Муслима из хьадис дийцар. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, иштта Абу ХӀурайрата дийца хьадис да. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано аьннад: صلاة الرجل, къонахчун ламаз, في جماعة, жамаӀатаца деш долаш дола къонахчун ламаз, تضعف, сов доаккхаш да хьона, маьлагахьа сов доалаш да хьона из, على صلاته في بيته وفي سوقه, ший цӀагӀа цо цхьаь деш дола ламази, базар тӀа вале, миччахьа вале, кхычахьа, ше цхьаь цо деш долаш долча ламазал дезагӀа да хьона, къонахчо жамаӀатаца деш долаш дола ламаз сов доалаш да хьона маьлагахьа, 25 ضعفا, 25 дарж. 25 дарж. وذلك, из, йоах, أنه إذا توضأ, къонахчо ламаз ийцача, فأحسن الوضوء, ламаз эцар цо хоза дича, дика дича цо, доагӀача тайпара, масала, кхозза-кхозза маьже йилаш, е маьже йиларгахьа сов воалаш, ثم خرج إلى المسجد, тӀаккха маьждиге ваха аьнна из араваьлча, لا يخرجه إلا الصلاة, ламазо мара кхы араваьккха а воацаш, кхыдола бахьан доацаш, духхьал ламаз де аьнна из маьждиге ваха аьнна араваьлча, لم يخط خطوة, ког боаккхаргба ма бац цо, إلا رفعت له بها درجة, цунца Дала цу сага дарж айдеш мара кхы, وحطت عنه بها سيئة, цунца цун тӀера во Ӏодоаккхаш мара кхы. ГӀалат, цун тӀера гӀалаташ дий, цкъа ког баккхарца мара кхы дарж айдергда цунна Дала, цкъа ког боаккхаргба ма бац цо, цу сага тӀера къинош Ӏодоалаш мара кхы. فإذا صلى, цу саго ламаз дича, لم تزل الملائكة, малейкаш дӀадоалац хьона, تصلي عليه, цунна тӀехьа салот дехкаш. Салот дехкар фуд? Малейкаш, къахетам, малейкаш хьона гешт дар дехаш, хьона къахетам бехаш. ما دام في مصلاه, ше ламаз деча метташка из мел вагӀача хана, малейкаш дӀадоалац хьона цу сага къахетам бехаш. ما لم يحدث, ламаз кара доалаш дола хӀама цу сага тӀадена деце. تقول, оал малейкаш: اللهم, ва Веза Даьла, اغفر له, гешт де цунна, оал малейкаш. اللهم, ва Веза Даьла, ارحمه, къахетам бе цунна, оал. ولا يزال, саг дӀавоалац хьона, йоах пайхамара, عليه الصلاة والسلام, في صلاة, ламаз чу хилара саг дӀавоалаш вац хьона, ما انتظر الصلاة, ламазага из хьежаш мел вагӀача хана. Ламаз деш воалаш санна, маьл хул хьона цунна, цхьа ламаз чакхдаьлча, вож ламазага из хьежаш мел вагӀача хана, ламаз деш воалаш сагага тара ва хьона из. Из мисал маьл хул цунна, йоах пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Из имам Бухаре, имам Муслима из хьадис дийцар. ТӀаккха хӀанз вай Ӏодувцар дозал дувцаш дар. ТӀаккха дезагӀа да аьлча, ше цхьаь дича, мегаргда яхар ма дий из, деций? ТӀаккха вай тхьовра аьлар-кх из фарз кифаят да, фарду Ӏайн да яхаш, Ӏаламнахага къовсаме хаттар да аьлар вай. ТӀаккха цунгахьа жамаӀат лорадар маьждиге дукха шога хьадисаш даьхкад аьлар вай. Ер царех да ер хьадис, шога хьадис да пайхамарагара дена, عليه الصلاة والسلام. وعنه رضي الله عنه, иштта Абу ХӀурайрата дийца хьадис да ер. قال: أتي النبي صلى الله عليه وسلم, элча волча воалавир, رجل أعمى, цхьа бӀаргаш дайна саг воалавир пайхамар волча, عليه الصلاة والسلام. فقال, аьлар цо: يا رسول الله, ва Даьла элча, ليس لي قائد, со лелаве саг вац сона. Со лелаве саг вац сона. يقودني إلى المسجد, маьждиге со дӀавига саг вац сона. فسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчангара дийхар цо, أن يرخص له, иштта, пурам да сона, цӀагӀа ламаз дергдолаш, аьттув ба сона, цӀагӀа ламаз дергдар аз, со лелаве саг вац сона, аьлар цо, йоах, бӀаргаш дайнача саго. فيصلي في بيته, сай цӀагӀа ламаз дергдар аз. فرخص له, Даьла элчано мегаргда аьлар цунга пайхамара, хьай цӀагӀа ламаз де. فلما ولى, из букъ берзабаь, из дӀаволавелча, из бӀаргаш дайна саг, دعاه, Элчано юха хьавийхар из, йоах. فقال, пайхамара аьлар, له, цунга: هل تسمع النداء, молла кхайкаш хьахозий хьона, азан деш хозий хьона? بالصلاة, ламаза азан деш хьахозий хьона? قال: نعم, хоз сона, аьлар цо, йоах. قال: فأجب, тӀаккха жоп дала деза, аьлар цо. Гой хьона, бӀаргаш дайна саг воллашехь, пайхамар ва, عليه الصلاة والسلام, эггара хьалха пурам даьнна цунна, цул тӀехьагӀа пайхамара хьавийха: хьахозий хьона азан деш? Хоз. ТӀаккха пурам дац хьона, цӀагӀа цу чу маьждиге ламаз де деза, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Гой хьона, лелаве саг воаццашехь цунна, бӀаргаш дайна саг воллашехь, тӀа мел шога болх ба из, бийци, тӀа бӀаргаш долча сага хӀаьта-вета бехказло яц. رواه مسلم, имам Муслима из хьадис дийцар. ТӀаккха Ибн Умм Мактум яхаш саг хиннав, пайхамара муаззин хиннав из, да, Билал санна. Цо йоах: قال: يا رسول الله, ва Даьла Элча, аьлар аз, йоах. إن المدينة, Мадинат, пайхамар дӀавелла вола моттиг я-кх Мадинат, Макка, Мадинат, вайна йовзаш я-кх. كثيرة الهوام والسباع, дукха экхарий долаш моттиг я из, аьнна, аьлар цо. Аз вехьа деш ламаза цӀагӀа Ӏергвар со, дукха экхарий, хӀама я, сайна зе дар кхер со цар, аьнна, аьлар цо, йоах, Элчанга, عليه الصلاة والسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар, йоах: تسمع حي على الصلاة، حي على الفلاح. Хьа ма хозий хьона, хьахозаш ма вий хьо, حي على الصلاة، حي على الفلاح яхар, хьа ма хозий хьона, فحي هلا, тӀаккха хьавола веза хьо, аьлар цо. ТӀаккха حي على الصلاة، حي على الفلاح яхар фу яхилга да? Ламазе хьавола, даькъала хиларга вола яхилга да из. Цо хьога хьавола йоахий хьога? Даькъала хиларга вола, ламазга хила вола йоахий хьога цо? ТӀаккха жоп дала деза Ӏа цунна, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Гой хьона, пайхамаро цунна бехказло йита яц, дукха экхарий да, шийна зе дар из кхераш, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, цунна из йита яц, бехказло йита яц цунна пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, иштта Абу Хурайрата дийца хьадис да, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар, قال, пайхамара аьлар: والذي نفسي بيده, сай дегӀ кара долча Даьлах дув буъ аз, لقد هممت, дага ма дийхадар сона, أن آمر بحطب فيحتطب, цхьа дахча даккха аьнна, дахча доаккхаш вола саг вий, цунга дахча даккха аьнна. ثم آمر بالصلاة, тӀаккха ламаза царна амар де, فيؤذن لها, тӀаккха цу ламаза азан дергдолаш. ثم آمر رجلا, тӀаккха аз къонахчунга амар де, فيؤم الناس, наха хьалха этта ламаз де. Азан даь, тоаба дӀаоттадаь, ламаз де аьнна. ثم أخالف إلى رجال, тӀаккха со дӀагӀо къонахий болча, ламазе хьабоагӀаш боацаш бола. ЖамаӀат аз дӀаоттадаьчул тӀехьагӀа, ламаза жамаӀат аз дӀаоттадаьчул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа хьа ца боагӀаш болаш бола маӀа нах бий, цар цӀеношка со дӀагӀо, فأحرق عليهم بيوتهم, цар цӀенах аз цӀи тоха аьнна дага ма денадар сона, йоах. Аз жамаӀат дӀаоттадаьчул тӀехьагӀа цу жамаӀате хьабоагӀаш боацаш бола нах бий, дахча даьккха-даьккха, цар цӀенах цӀи тоха дага ма денадар сона, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха из болх мел шога ба из, бийций? ТӀаккха цудухьа иштта мел шога болх ба жамаӀата болх. وعن ابن مسعود رضي الله عنه, Ибн МасӀудах дийца хьадис да. قال ابن مسعود, аьннад: من سره, шийна дезаш вола саг, أن يلقى الله غدا مسلما, кхоана бусалба волаш, ший АллахӀа духьалкхета безам болаш вола саг, فليحافظ على هؤلاء الصلوات, уж пхи ламаз лорадолда цо, حيث ينادى بهن, миччахьа молла кхайке а, миччахьа азан дой а, жоп лолда цо, дӀагӀолда из, йоах, уж пхи ламаз лорадолда цо. فإن الله, лакха вола Даьла, شرع لنبيكم, шун пайхамара Дала доссадаьд, سنن الهدى, нийсхонна наькъаш доссадаьд Дала. وإنهن, уж пхи ламаз, من سنن الهدى, цу пайхамара нийсхонна наькъа ягӀа да хьона из. ولو أنكم صليتم, оаш ламаз дича, في بيوتكم, шоай цӀеношка оаш ламаз дича, كما يصلي هذا المتخلف, е тхьовра, е цӀагӀа вагӀаш ламаз деш вола саг санна, оаш ламаз дича шоай цӀагӀа. المتخلف في بيته, шоай цӀагӀа ламаз деш вола саг вий, цо санна оаш ламаз дича, لتركتم, дутаргдар оаш, سنة نبيكم, шоай пайхамара суннат дутаргдар оаш. Нагахьа санна оаш шоай цӀагӀа Ӏохайша, оаш ламаз деш хилча, шоай Даьла Элчан суннат дутаргдар оаш, аьлар цо. ولو تركتم, оаш дутача, سنة نبيكم, шоай пайхамара суннат оаш дутача, لضللتم, тувларгма дар шо. ولقد رأيتنا, тхо гу хьона, йоах, وما يتخلف عنها, цу ламаза тӀехьавувсаш ма вац, хьа ца воагӀаш Ӏеш ма вац, إلا منافق, мунафикъ саг мара. معلوم النفاق, белгала нифакъ долаш вола саг мара. ولقد كان الرجل, цхьа къонах вар-кх, يؤتى به يهادى بين رجلين, могаш воацаш, шин сага баламаш тӀа хьачувоалавеш вар-кх, حتى يقام في الصف, мухӀарча из хьатӀаоттаваллалца. МухӀарча из хьачуоттаваллалца, дӀаваха ца могаш вар, хьачу а воалаве, баламаш тӀа хьачу а воалаве, мухӀара юкъе хьа ма оттавора, йоах. Ах, вай мел из шога болх ба, цу жамаӀатаца бар, цудухьа ледара хила йиш яц вай жамаӀата. وعن أبي الدرداء, Абу Дардаах дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أنه قال, цо аьлар: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, пайхамар яхаш хезар сона: ما من ثلاثة, кхоъ ма вац, في قرية, юрта, أو بدو, е ара, لا تقام فيهم الصلاة, цар ламаз ца оттадеш, жамаӀат цар дӀа а ца оттадеш, إلا قد استحوذ عليهم الشيطان, иблисо уж бихьа мара. Кхо саг хургвац хьона шахьар чу, цар жамаӀат дӀа ца оттадеш, е ара, е юрта. Цхьа саг хургвац, кхо саг хургвац хьона, цар жамаӀат цар дӀа ца оттадой, إلا استحوذ عليهم الشيطان, иблисо уж хьош мара. فعليكم بالجماعة, жамаӀатаца хила, йоах пайхамара, عليه الصلاة والسلام. فإنما يأكل الذئب, берзо буъ хьона, من الغنم القاصية, шийца хьаьлелаш бола устагӀа буъ. ТӀаккха тоабанца хьо хилча, шайтӀана катоха лургьяц, шайтӀа хьо вахьа лургвац тоабанца хилча. А шийца хьаьлелаш хилча фу хургда? ШайтӀо хьогву. Цудухьа пайхамаро фу йоах, عليه الصلاة والسلام: цхьа юрт ма яц, е ара ма яц, кхо саг вӀашагӀкхийттача моттиге, цар жамаӀат отта ца дой, иблисо уж хьаббалуш мара хургда ма дац, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха вай аьлар-кх, хӀанз вай дувцар пхи ламаз да, хӀанз вай Ӏохьоахадаь. Цхьабакъда къаьстта жамаӀат лорадар деза долаш, къаьстта хьадисаш даьхкад, къаьстта ламазашкахьа къаьстта хьадисаш даьхкад. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه, Ӏусман ибн Ӏаффанах дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна. قال, цо аьлар: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, пайхамар яхаш хезар сона: من صلى العشاء, пхьера ламаз даь саг, في جماعة, жамаӀатаца, فكأنما قام نصف الليل, ах бийсан ура ваьгӀача сага хулаш бола маьл хургба цунна, аьннад. Пхьера ламаз жамаӀатаца даь вола саг ах бийсан ура ваьгӀача сага хулаш бола маьл хургба цунна. ومن صلى الصبح, Ӏуйра ламаз даь саг, في جماعة, жамаӀатаца, тоабанца Ӏуйра ламаз даь вола саг, فكأنما صلى الليل كله, еррига бус ура ваьгӀаш, из ламаз даьча санна хургва из, аьннад пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Из имам Муслима из хьадис дийцар. وفي رواية الترمذي, иштта а Тирмизис дийца риваят да, عن عثمان بن عفان, Ӏусман ибн Ӏаффанах. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьннад: من شهد العشاء, пхьера ламаза вена саг, في جماعة, жамаӀатаца ламаз даь саг яхар да-кх из, كان له قيام نصف ليلة, ах бийсан ура ваьгӀача сага хулаш бола маьл хургба цунна. ومن صلى العشاء والفجر, Ӏуйра ламаз е пхьера ламаз даь саг, في جماعة, жамаӀатаца, كان له كقيام ليلة, бӀарчча бийсан ура ваьгӀача санна хургва из, аьннад пайхамара, عليه الصلاة والسلام. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, иштта Абу ХӀурайратах дийца хьадис да, тӀаккха хӀанз укхаза фу хет, къаьстта уж Ӏуйра ламаз е пхьера ламаз е жамаӀатаца лоаттадар, уж къаьстта деза да. ТӀаккха Абу ХӀурайратах дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара аьннад: لو يعلمون, наха ховре, наха ховре, ما في العتمة والصبح, пхьера ламазгахьеи Ӏуйра ламазгахьеи хулаш болаш бола маьл наха хулаш, ховш хилча, ши ламаз жамаӀатаца дича, наха цун маьл ховре, мел боккха маьл ба, لأتوهما, цу шиннега боагӀаргбар уж, цу шин ламазага боагӀаргбар уж, ولو حبوا, текхаш баьхка боагӀаргбар уж. Из миссел чӀоагӀа деза ши ламаз да, уж жамаӀатаца уж лорадер, пхьера ламаз е Ӏуйра ламаз е. Имам Бухари, имам Муслима из хьадис дийцар. وعنه رضي الله عنه, иштта Абу ХӀурайратах дийца хьадис да. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьннад: ليس صلاة, ламаз дац хьона, أثقل على المنافقين, мунафикъ наха тӀехьа дезагӀа долаш, من صلاة الفجر وصلاة العشاء, Ӏуйра ламазали пхьера ламазали халагӀа долаш ламаз дац хьона мунафикъ наха, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. ولو يعلمون, царна ховре, ما فيهما, цу шиннегахьа болаш бола маьл, لأتوهما, цу шин ламазага боагӀаргбар уж, ولو حبوا, текхаш баьхка боагӀаргбар уж. ТӀаккха хӀанз укхаза вай Ӏамал дийца долаш дола хьадисаш, вайна хьахайташ дола хӀама малагӀа да, жамаӀатаца ламаз дар дозалли цун, из лораде дезаш хилари. Лораде из дезаш хилари. ТӀаккха жамаӀатаца ламаз Дала тӀом латтача хана, гӀазот латтача хана Дала пайхамара пурам деннадац шеца хьа ламаз де. Мича хана мара? Геттара чӀоагӀа, кхы ди хӀама доацаш, тӀом дӀаюха ийча мара, ший шеца хьа волаш, ше хьа волча хьал тӀехьа ламаз де Дала цу хана мара пурам деннадац. ТӀаккха тӀом латташехь Дала жамаӀатаца ламаз де аьннад вай пайхамарга, عليه الصلاة والسلام. Дала Къуръан тӀа йоах: وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك. Ламаз ха ялча, шо тӀем тӀа долча хана, тӀом болча хана десса Къуръан аяташ да уж, гӀазот латтача хана. ТӀаккха йоах Дала вай пайхамарга, عليه الصلاة والسلام: Ӏа царна юкъе ламаз оттадича, цхьа тоаба хьоца ламаза дӀаоттийла. Кхы хӀанз ай тӀем ха е хӀама дац, хӀаране чу ший-ший къаьста хьаде мегаргда оаш, йоах Дала. Цудухьа саго гӀазот латтача хана, тӀом латтача хана ший-ший куц да цу ламаза. Кхаь тайпара даьд из Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀара гӀазот ший-ший тайпара куцаш да цун. Цхьабакъда геттара тӀом дӀаюха ийча, тӀаккха мара ший цхьаь волаш, ший волча хьала тӀа ший аьттув болаш тӀехьа цу хана мара жамаӀатаца ламаз доацаш моттиг яц, вежарий. Цудухьа из жамаӀатаца лорадар бусалба наьха декхар да, жамаӀат лоаттаде деза бусалба наха, из лоаттадар бусалба наьха декхар да. ТӀаккха дозал, из миссел деза да из. ТӀаккха къаьстта вай дийца долаш дола Ӏуйра ламаз е, пхьера ламаз е, хӀаьта-вета лораде деза. ТӀаккха вешта ший ламаз, саг, ламаза дӀаотташ вола саг, из мекхал йиш яц из. Активни хила веза из. ХӀана аьлча саг мекхалар, из мекхал мунафикъ наьха куц хиннад. Ламаза дӀаотташ вола саг мекх волаш, ай, хӀанз кӀезига сабар дича фу дар, хӀанз хьо азар ца деш, из мунафикъ наьха куц да. Лакхаволча Дала Къуръан тӀа йоах: «وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى». Уж ламаза оттача хана фу дора цар? Мекх болаш оттар уж, йоах Дала. Мекх болаш. Цар хӀама хьадеш хилча, наха моттийтар духьа дора цар. ТӀаккха Даьла кӀезига хьоахавора цар, йоах лакхаволча Дала ший Къуръан тӀа. АллахӀа ший иман, сабар, денал, хьинар лолда вайна, пхи ламаз лораде а, къаьстта из жамаӀатаца уж лораде а, эггара езагӀа йолаш йола, эггара лерхӀамегӀа йолаш йола Ӏамал я из ламаз. Дала иман, сабар лолда вайна из лораде а, цун лерхӀам бе а. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.